ᱞᱮ ᱪᱚᱸᱫᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ᱾ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱟᱢ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ᱾ ᱥᱩᱠᱩ ᱥᱩᱠᱩ ᱨᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱟᱱᱟ 9 ᱢᱟᱨᱪ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ 10 ᱵᱟᱡᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱦᱳᱭ ᱜᱮ, ᱤᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱡ ᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱤᱧᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱟᱸᱜ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱝᱜᱮᱞ ᱜᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱡᱩᱫᱤᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱮᱠᱥᱴᱨᱟ ᱮᱝᱜᱮᱞ ᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱩᱯᱩᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱥᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱠᱤ ᱛᱟᱨᱟ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ, ᱟᱫᱣᱟ ᱪᱟᱣᱞᱮ, ᱡᱚ ᱠᱤ ᱨᱟᱱᱩ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱟᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱭᱟ ᱯᱷᱤᱨ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱟᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱜᱮᱞᱟᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱝᱜᱮᱞ ᱜᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱛᱚ ᱢᱚᱡᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱤᱧ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫ ᱠᱮᱭᱟ ᱠᱤ ᱵᱟᱨ ᱮᱝᱜᱮᱞ ᱛᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱜᱮ᱾ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱯᱷᱤᱴᱤᱝᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱜᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱟᱨᱥᱤ ᱵᱟᱭ ᱴᱟᱭᱤᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱴᱟᱭᱤᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱜᱮᱸᱫᱽᱨᱮᱡ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱚᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱸᱫᱽᱨᱮᱡ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱷᱤᱴᱤᱝᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱛᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱢᱚᱝᱜᱚᱞ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱜᱮᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱚᱞ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱠᱟᱹᱡ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮᱦᱱᱚᱛ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱥᱮᱴ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ ᱨᱮᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮᱴᱟᱯ᱾ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱥᱤ ᱡᱩᱜᱟᱲ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱮ ᱵᱟᱵᱮᱨ ᱛᱮ ᱛᱚᱞ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱮᱠᱥᱮᱥᱚᱨᱤᱡᱽ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱟᱛᱟᱲᱚᱜ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱛᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱴᱮᱠᱥᱚᱱ ᱤᱧ ᱧᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞ ᱪᱚᱥᱢᱟ ᱦᱟᱛᱟᱣ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱵᱤ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱟᱨ ᱦᱮᱞᱢᱮᱴ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱢᱯᱟᱞᱥᱟᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱟᱫᱚᱛ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱤᱧ ᱪᱟᱵᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱤᱧ ᱦᱤᱲᱤᱧᱟ᱾ ᱪᱟᱵᱤ ᱟᱹᱜᱩᱧ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱵᱟᱹᱧ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱪᱚᱧ ᱯᱟᱞᱮ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱨᱮ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱛᱟᱠᱤ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱟ ᱠᱤ ᱤᱧ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱜᱮ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱳᱯᱨᱳ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱠᱚ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱜᱮ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱳᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱳᱰ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱧ ᱮᱝᱜᱮᱞ ᱤᱧ ᱯᱷᱤᱴᱤᱝ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱞᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱢᱮ ᱵᱤ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱨᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱥᱴᱮᱵᱮᱞ ᱠᱟᱹᱡ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱮ ᱞᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟᱧ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱫᱚᱧ ᱚᱪᱚᱜ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱨᱳᱰ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱱᱟᱹᱧ ᱟᱢ ᱠᱟᱭᱫᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱢᱮ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱢᱮ᱾ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱟᱜ ᱞᱮ, ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱛᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱵᱷᱟᱞᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱟᱱ ᱫᱚᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱢᱟ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱢᱮ᱾ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱢᱮ᱾ ᱳᱭ, ᱳᱭ, ᱳᱭ᱾ ᱚᱠᱟᱛᱮ? ᱚᱠᱟᱛᱮ? ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫ ᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩᱭᱮᱱ? ᱢᱟ, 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 ᱢᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱱ ᱱᱟ, ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱚᱱ ᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚᱢᱮ᱾ ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱧᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱧᱚᱜ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱟ? ᱟᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ? ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱞᱟᱸᱡᱮ ᱨᱮ ᱵᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱯᱟ ᱞᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱠᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱞᱮ ᱪᱚᱸᱫᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱚᱲ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱞᱮ ᱵᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱦᱟᱺᱰᱤᱭᱟᱞᱮ, ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚᱞᱮ ᱪᱚᱸᱫᱟᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱡᱤᱞ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱚᱞᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱫᱟᱜ ᱞᱮ ᱫᱩᱞᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱥ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱮᱡᱟᱞᱮ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱵᱞᱚᱜᱟᱨ ᱧᱮᱞᱮ ᱛᱚ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱤᱧ ᱠᱷᱩᱞᱟ ᱵᱷᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱥ, ᱵᱟᱥ, ᱚᱱᱮ ᱛᱚ, ᱚᱱᱮ ᱛᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱟᱱ ᱮᱫᱟᱢ᱾ ᱵᱟᱥ, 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 ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱜᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱢ, ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱢ᱾ ᱟᱨᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱟᱵᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱᱮᱢ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱫᱷᱟ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱦᱩᱭᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟᱧ ᱯᱷᱤᱴᱤᱝ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱢᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱮᱥᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱥᱠᱨᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ 2:14 ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱠᱤ 2:15 ᱵᱟᱡᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱯᱷᱨᱮᱢ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱟᱯ ᱨᱮ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱠᱤ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱚᱲ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱞᱠᱟ ᱦᱟᱞᱠᱟ ᱦᱤᱞᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱠᱤ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱟᱭ ᱯᱷᱤᱴᱤᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱯᱚᱨ ᱥᱮ ᱠᱟᱹᱡ ᱜᱳᱯᱨᱳ ᱠᱟᱹᱡ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱤᱨ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱟᱠᱥᱚᱨ ᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱵᱤᱨ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱛᱮᱠᱚ ᱯᱷᱟᱸᱠᱟ ᱧᱚᱜ ᱮᱫᱟ ᱥᱮ, ᱛᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱡ ᱴᱮᱝᱠᱤ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱛᱚᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱚᱲ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱰᱟᱣᱩᱴ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱮᱱᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ 5 minutes later. ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫ᱾ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱫᱚ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱜᱚᱫ ᱱᱟᱹᱧ ᱦᱟᱞᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱪᱟᱵᱤ ᱜᱮ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱫᱟ ᱵᱟᱪᱚ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱯᱟᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱨᱤᱝᱜᱟᱨᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱭ ᱵᱟᱵᱟ, ᱨᱤᱝᱜᱟᱨᱰ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ? ᱭᱟ, ᱤᱪᱜᱟᱨᱰ ᱠᱟᱱᱟ ᱭᱟ, ᱨᱤᱝᱜᱟᱨᱰ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱳ ᱦᱳ ᱦᱳ, ᱪᱮᱫ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱟᱢ? ᱛᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱴᱚᱞᱟ, ᱡᱚ ᱠᱤ ᱟᱞᱮ ᱰᱤᱞᱟᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱴᱚᱞᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ? ᱥᱟᱛᱴᱤ᱾ ᱥᱟᱛᱴᱤ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱭᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱥᱟᱛᱴᱤ ᱦᱮᱸ? ᱴᱚᱞᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱧ ᱠᱷᱩᱫ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱮᱭᱟ ᱴᱚᱞᱟ, ᱛᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱴᱚᱞᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱥᱮ, ᱩᱱᱤ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱛ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟᱝ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱹᱛ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱥᱮ, ᱩᱱᱤ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱚᱴᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱜᱟᱯᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱛ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱭ ᱛᱟᱞᱮ ᱢᱮ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱞᱟᱴᱟ ᱟᱨ ᱞᱟᱴᱟ᱾ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱡᱩᱨᱤ ᱫᱚ, ᱥᱩᱠᱩ ᱥᱩᱠᱩ ᱨᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱪᱚᱞᱛᱤ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩᱭ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱞᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢ ᱢᱟᱛᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽᱯᱩᱨ᱾ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ᱾ ᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱠᱚᱢᱮ ᱠᱟᱹᱡ᱾ ᱪᱚᱞ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ ᱠᱚᱣᱟᱞᱤᱧ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱫᱮ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱞᱮ ᱠᱚᱣᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ? ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱠᱚᱢᱮ ᱩᱠᱩᱨᱤᱡ᱾ ᱞᱚᱜᱚᱱ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱭ ᱢᱮ, ᱩᱫᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱯᱟᱞᱮ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱤᱡ ᱫᱚᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟ ᱥᱮ, ᱟᱢᱤᱡ ᱫᱚ ᱩᱠᱩᱨᱤᱡ ᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱢᱤᱡ ᱫᱚ ᱩᱠᱩᱨᱤᱡ? ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱟᱢ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱢᱮ ᱥᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱩᱨᱩᱡᱤ, ᱟᱢ ᱫᱚ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱩᱠᱩᱨᱤᱡ ᱠᱚ ᱛᱟᱢ ᱭᱟ? ᱱᱩᱭ ᱭᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ᱾ ᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱥᱤ ᱠᱚ ᱢᱮ ᱫᱚ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱚᱧ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱜᱮ ᱪᱩᱨᱩ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱥᱮ ᱠᱟᱵᱷᱟᱨ ᱰᱟᱞᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱚᱞᱟ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ, ᱛᱚ ᱩᱱ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱵᱷᱟᱨ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱰᱟᱞᱟ ᱠᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱟᱵ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱜ ᱥᱮ? ᱥᱟᱵ ᱢᱮ, ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱟᱵ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱟᱵᱟ, ᱟᱞᱚ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱵᱮᱥ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ᱾ ᱚᱱᱠᱟ᱾